Đó. Nó, nó gre tơ yăl. Xe tơ yăl á. Tụi bay cứ làm đi. Đấy. Sơnăm 2019 noh yăl măk dêh. Mĭ kĭ mă 2000. Ngai 'nâu bơ yŏng pơnglai yăl. Bơdơ̆k lah. Cho 5 lít rồi. Pơm rŭng mă inh hei năm ta đe, đe chuông. Tơbăt liep tah lei thâu. Chang lơ lăng năng nơ. Kiơ, tŏ kiơ. Yŏng kŭt. Krong nu na bơkŭt dah. Na bơkŭt krong ta dah.